Yinh hun hab'il ti' xt'inhi yu UNESCO ta yulb'al 10 hab'il, 2022 masanta yinh 2032, kaw yilal sb'eytzelaxi b'oj ya'ipnhelax hej ab'xub'al mach wesoj, haxinhwal mach tanhiloj. Yuxinto yul hej konhob' b'ay stzotelax jab'xub'al Popti' xjiptze heb' ya' mame mi'e ta xhkotzote kat kokuyni nixhte' juninal yinh jab'xub'al, kat kotaq'en pax tet hej nhamunil ta ch'oknikoj jab'xub'al yu yet ch'illax anma. Haxkami haknhetu' chu kokolwayikoj yinh kob'eyb'al, haxinhwal mach tanhiloj hej ohtajb'ale b'oj koq'alomal ab'ilkanoj jet yu heb' ya' komam icham yeb' komi' ixnam. Hune' ab'ix ti' skonhob' ab'xub'al Popti' yet Kuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', ha' ch'aniltoj. Ni'an wab'xub'al ti' chintzala xhwalnikoj, q'alomal yekoj xhwab'e ha'.